Ni omma yn Polson Bridge, Pons Polson, nebes yn-mes Lanson, gans gith erbynn Kernans. Hag yma a-dro dhe 200 dus omma, ow sevel erbynn an fordh, hag yma daromres ow pos lenthes pur ma yn kever, rag assaya gwaska dre oll an dus. Hag yma bagas bras omma, nebes dus ow kul areth. And it's possible. It was supposed to happen before the last election, and we blocked it then. I think it's disappointing. Yn lemmyn, lowen ov vy, mes yma nebes a-varr hwath, moy diwettha y fydh moy a dus, dell dybav, ow tos. Mes lowen lowr ov vy. Pyth yw an skila rag an protest ma? Wel, Kernans. Pyth yw Kernans? Radn Kernow warbarth radn Dewnans yn unn keverang, constituency. Towlen avisys gans an governans Westminster. Hag yma tus oll a-dro ow kwevya baneryow Kernewek, hag ynwedh baneryow Breten Vyghan, yma baneryow Breten Vyghan omma. My yw omma drefen bos yma danjer erbynn or Kernow. Hag yth esens i dhe'n Pons Polson, Polson Bridge, gans lies dus erbynn Devonwall, chanjys gans an or, ha nyns yw henna da rag Kernow vytholl. So, henn yw poynt an bagas bras omma. Wel, my a dheuth a-barth a weles pygemmys person a wrug dos omma, ha gwertha an lyver nowydh vy, ha skoodhya movyans bydn an constituency nowydh. So you have an peak an kleghi. Ha ma movyans bras ow tos dres an taklow ma. A vydn tevi y'n bledhynnyow ow tos. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Oi! Yth esen ni ow kwaytya y'n eur ma neppyth a-dhyworth an politegoryon, neb areth po dew, a via merkya an poynt.